Kasamwo, kasamwo komwi, kasamwo kumwail. Rahnwet, ahneki ansou mwahu pwehki sapwellimen Koht limpoakohng kitail. Ketin ketikihda sapwellime Iehros. Koaros me pahn pwosonla ih sohte pahn mehla. Re pahn ahneki mour soutuk. Pwoson kohsang ni atail kin wie rongorong. Ihme kahrehda I luke koarusie oh ansouwet I ahneki kaping kalahngan kihong koaros me kin wie padapadahk, use mahsen en Koht. Mahsen en Koht ntingdier, e sansal mwahu, e momour. Ma kitail pahn wadengki mahsen en Koht atail mohngiong en poakohng Koht, kitail pahn wehwehki. Amen. Kitail pahn wehwehki, atail mour pahn wekila, atail mour pahn marainla, atail mour pahn peikla. Kitail pahn solahr momourkihte pein nsenatail pohn sampah wet, pein sapwellimatail kairoir de koasoandi. Marain. Kauno me marain. Maraino pahn pedolong rehmwi oh rehi. Okay, marain en Kaun Sises me ketin ieias. So greetings, rahn mwahu ong kumwail akan me ketiketda, welcome. Mwail ketin padikowei share. Pwe koasoiaier me Facebook wiewia mehkot, me re pahn, arail kendo kohkohdo, re koasokoasoia me re pahn solahr mweidohng preaching of the gospel en wiawi pohn platform en Facebook. Ansou wet re teper control, ansou me se kin live oh nekrantio, mie option, mie nsenoh ma ke men delete, iet ke men delete, de ke sohte douluhl men delete. Ansou wet re kihsangehr, rahnte 30 me live kak mihmi pohn Facebook, a re pahn kin kihdi sang. Kahrehda mahsen en Koht koaros me komw karonge, ma komw padikowei share, wata peneinei en iang alehdi komourparail, iang alehdi kakehlepen palingehnarail. Okay, ihte kahrepe wo. Ihte kahrepe wo me kitail kin kohdohki share. Kitail en kakehlaka mehteikan pwe me tohto lamalam me kohlahte sarawi mwahu, re pahn iang kohla nanleng. E sohte mehlel. Okay? Me tohto lamalam me I ese Sises pwe I ipwidi, I kin iang rong ahdo. E sohte mehlel. Kitail lamalam me kitail ese Sises, kitail pahn kohdo wad Pwuhk Sarawi. Ma kitail peikiongete Sises, ihme kitail ese. Kitail peikiong pwehki kitail ese. Kitail peikiong pwehki kitail lemmwiki, kitail kamehlele, kitail poakohng. A ma kitail kin iang sarawi ahpw sapeikiong, kitail sehse Koht. Ma kitail kin iang wad Pwuhk Sarawi ahpw kitail sapeikiong, kitail sohte poakohng Kauno. Pwehki atail pohnsou Kaun Sises, kitail pahn mehla, oh kitail pahn kohla nan ehl. Kaidehk pwehki kitail dipan, a pwehki kitail sohte pohnesehki, en ketilong kaunda atail mour, en ketilong wekid kitail, en ketilong kousoan, oh kawiliakapwih atail mohngiong. I inenen kapingki douluhl mahsen en Koht me kin wie pepous nan wehwe. Pwehki aramas ahneki ansou mwahu en rongada me mehlelo. Sang pahr ekei samwalahro. Eri ma komw me kin iangehr wie rongorong, kitail met pai. Kitail met pai pwe pohnesehki Koht atail mour. Kitail koasokoasoia me kitail mwahu sang koarusie. Kitail koarusie dipan, tohrohr sang Koht, sohte mehmen mwahu. A ihme kitail anahneki Sounkomour. Eri kitail kan me diarehr wiepe, kitail kan me diarehr ahl. Kitail men kihda nohno ah testimony. Mwohn ah mehla koasoia, I sounpar 60. Sounpar 60. I sounpar 60, I ahpw mweidohng Sises ahi mohngiong. Ei pahpa ko wahnparon. I koirda, I rongehr. Nan Sohn 14:6, Sises mahsanih, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. I sehse ia mwomwen ei pahn alu nan ahlo. Okay, mahsen wo mehlel. Pali laud en kitail, kitail sansarawi ahpw kitail sehse ia mwomwen atail pahn alu. Eri ma kitail rongada, de ma komw karonge ahi kalohk wet, I sohte kadkadeik mehmen. Ngoangkilahr koasokoasoia ia mwomwen atail pahn iang alu pohn ahlo. Nan I wie rongorong testimony tohto ong kaidehk mehn Pohnpei ahpw mehn wai ka, pwihn en pwihn me kil toantoal, ekis toantoal sang ia, American, the Black Americans. Arail testimony kan inenen powerful, re mehlel aramas me wiahseli pein nsene. Okay? Ahpw ansou me re experience nan hell, re pwurodo koasoia, re pwurodo koasoia uwen sohte mehkot re pahn kawilialihkihong pohn sampah wet arail mour, pwehki arail diaradahr oh kohndahr, oh sadahr dahme mehlelo. Okay? Me kahrehda ma komwi emen me sohte kin men rong, sohte kin men kamehlele, de pil momourki mouren pwunod, mouren insensuwed, mouren soh koapworopwor de masepwehk ape, likwerlahng Sises. Ma komw sohte men rapahki duwehte kohieng sarawio, de pil rong ie ape, de pil sohte men alehsang aramas, Kauno iei doadoahngki aramas. Ahpw ma komw kak alehsang aramas, pein likwerlahng. E sohte pahn fail komwi. Okay? Kapakapen aramas dipan ahpw pohn sasa dipe ko, ih me Kauno sohte pahn karonge. Ahpw kitail koaros me dipan ahpw werwerkilahng Koht atail anahne, e pahn karonge. Werwerkilahng Koht atail pekmahk dipatail kan oh en men lao kasalehiong kitail dahme mehlel, e pahn karonge, e pahn sawas, e pahn ketikihong kitail dah? Me kahrehda I kamehlele me sohte atail excuse, excuse duwehte I pahn dah, ahn lahpo sapwung, I mih, sohte iang rong. Okay, e sohte nohk padahk sansal de, kitail sohte kak kihong Koht ehu excuse me pahn nda, okay, mwahu, I wekidalahr ahi madamadau en kaloke uhk pwe ahmw excuse en mehlel. Okay? Sohte atail excuse rehn Koht, either kitail poaridi sang de soikala. Okay? Eri mie mehn kak kakehlakaiong kitail en sansal, ia mwohn ahi pahn momourki pwe kitail anahne nda, iang ese mie ahi pwoson. Atail mour pahn inlainong dahme Koht kasik. Ire ehute me I pahn wadekohng kitail pwehki mour karuwaru, I pahn kohla Bible study ekis wasa mwurin met. I men wadekohng kitail ong Keieun Sohn 5. E mahsanih, atail powehdi sampah, atail powehdi sampah, atail powehdi sampah. E mahsanih, mehmen me kamehlele me Sises iei ih Mesaia, ih sapwellimen Koht. Mehmen me da, mehmen me kamehlele. Eri koasoiaier, kamehlele pahn kaipwihdi wa. A pahn kamehlele Koht, a pahn momourki Koht. Kamehlele Koht, a pahn alasang Koht. Kamehlele Koht, a pahn kasalehda wa. Kasalehda wahn kamehlele, ih me kamehlele. Kaidehk kamehlele mihmi wasa, a kitail momourki nsenatail. Okay? Eri mehmen me kamehlele me Sises iei Mesaia, ih me sapwellimen Koht. Oh mehmen me kin poakohng Sahm men, pil kin poakohng nao. Ma kitail nda me I poakohng Koht Sahm, kitail poakohng Kaun Sises. Okay? Iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht oh peikiong sapwellime kosonned akan. Okay, e koasoia, iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht oh peikiong sapwellime kosonned akan. Okay, me I pahn nda I poakpoake pwihno, I poakpoake pwihn en souleng o. De pil sohte souleng, a poakpoake sapwellimen Koht aramas. Okay, pwe kitail lemleme me, ma kitail souleng, kitail pahn poakpoake tohr souleng. A me sohte souleng kan kitail pahn mendahki pwe irail imwintihtihn Koht. Kitail pil pahn kadeingki, maing ko. Kitail pil pahn kadeingki, atail kadeik pahn laud. Pwe irail ele, re saik kolokolohng irail me mehlelo. Ih me re ketiketihwohki. Ih me re momourki mouren pein nsenarail. Komwi oh ngehi, kitail kolahng kitail me mehlelo, kitail ipwsapahl, Ngehn Sarawi mihmi rehtail, mahsen en Koht mihmi rehtail. Okay, me kahrehda kitail pahn, kitail obligated, obligated duwehte pehkerehng, iloak iang, kitail en poakohng sapwellimen Koht aramas. Re ese Koht, poakohng. Re sohte ese Koht, poakohng. Okay, kitail welwelian Kaun Sises Krais pohn sampah wet. Through us, He is reaching His hand of love to them. Pwehki komwi oh ngehi, limen Koht limpoak en pahn tang nan paliwaratail kan, nan ewatail, nan paliwaratail kan, nan pehtail. Ihs kitail, pwe kitail en doadoahngki atail neighbor kan limpoak en Koht, ma re ese Koht de pil sohte ese Koht. Kahrehda kitail aramas, sohte atail imwintihti. Pwuhk Sarawi kadehde me Sehdan me atail imwintihti. So Sehdan doadoahngki aramas, e sohte mean kitail pil pahn kailongki aramas. Okay? E koasokoasoia, ma kitail poakohng sapwellime kan, kitail pahn poakohng Koht. What? E koasoia, iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht, oh peikiong sapwellime kosonned akan. Ngehi, kitail poakohng Koht by obeying Him. Kitail kapwkapwurehiong me over and over, nan Sohn 14:15. Kaun Sises mahsanih ma ke poakohng ie, kapwaiada. Ngehi, kapwaiada kosonned kan, kapwaiada sapwellime mahsen kan. E mahsanih, pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan. Pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan. Eh? Eri, kaskasukuhlki kohdo, de kangkakehlakaiong kitail kohdo. Pali laud, ihs te pil kasukuhl, ahpw pwe e ntingdier. Ihte wadek kitail oh kangoangehiong kitail, pwe wadawad kitail ahpw sohte momourki. Ihte wehwehki me kitail ese. Mehkot me kitail momourki me kitail kak koasoia ih ese. Pwe kitail kohnehr lipwa, kitail experience mahseno. A wia aramasala. Rehta. Ngehi, pwe kitail aramaso. Eri kitail mweidohng mahseno en wia kitail en sansal nan atail mour. A ma kitail pahn poakohng Koht, ia kasalepen kitail peikiong sapwellime kosonned akan. Oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kak kalowehdi sampah. Kitail kin powehkihdi atail pwoson. Okay? Overcome. It is our faith that overcome the world. Ih me koasokoasoia. Pahn pil wadek. Pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan, oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Dahme apwalki? Pwehki komwi oh ngehi momour. Okay, kin nda, oh, dahme apwal idawehn Kauno? E pahn apwal ma kitail momour. A ma kitail melahr, e sohte apwal. Pwe soahren aramas e sohte kamadok. Ngilen aramas e sohte wiahda mehkot. Okay? Kahpwal kitail lelohng, kitail ese me udahn e pahn wiawi. Kahrehda idawehn Koht e sohte apwal. Tepel pil sohte power en afflict paliwaratail kan. Aio I koasokoasoia, kitail me pahn mweidohng. Kitail me pahn ritingada pwoar, kitail me pahn mweidada dihp. Nan atail ehuong Koht, mie dihp kitail wiewia. Kitail iouiouki, kitail kaukawaida, kitail popohn sehse. Eri ia mie pwoar, mie. Okay, Kolose 3:3. Irail akan me melahr rehn Krais, Kauno kin hide them, Kauno kin karoki irailla. Kahrehda tepel sohte kak doadoahngki kitail mwahl. Ma kitail momour, a pahn doahngki kitail pwe kitail momour. Okay? Eri ia soh me tepel doahngki kitail kahpwal kitail mwohl, dancing with hopeless, mwohl pahn Koht. A ma kitail mehla, sohte lipilipil. Ia uwen kamadok a pahn wahdo? Kitail melahr. Kupwuren Koht en pweida. Eh? E mahsanih, oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kak kalowehdi sampah. E mahsanih me kitail, kitail koaros me ipwsapahl, kitail koaros me audaudin Ngehn Sarawi, kitail kak kalowehdi sampah. Kitail kak kalowehdi sampah. Oh kitail kalowehdier sampah. Kitail pahn koasoanehiong kitailehr, kitail kalowehdier sampah. Kalowehkihdi dah? Kalowehkihdi pwoson. Nike sampah me iei audapen sampah, mourin sampah, kaperenen sampah, mehkot me pid uduk, oh doadoahk en imwintihti, Sehdan. Just ba, okay, aramas me sohla me kin nda, ah, pwe tepel uhdahn kehlail, komw wiahda kehlail. Ma koasoan dewe, e mihmi pahn nehm. So, sohte kehlail. Komw wiahda kehlail pwe ke sohte kilang power en lohpwuo, a ke kilkilang soutarakan me ngehn saut pwulopwul seli. Nike soh pwulopwul seli pwe e wiwiahda kitail en masepwehko lingorongor. A ma kitail pahn kihsang kitail masepwehko lingorongor pwe kaidehk Ngehn en Koht mwo kan. Kihsang kitail, a kitail pahn ese me mengei, oh kitail kalowehdier sampah. Okay? Ihs me kak kalowehdi sampah? Ieiet me kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. Ihs me kak kalowehdi sampah, peidek ieu mwo. A koasoia, ieiet me kamehlele me Sises me sapwellimen Koht. Okay? So I koasoia, iei ira kak kamehlele, e sohte mihmi ni, pwehki I koairda e ngirohng Sises, pwehki I wadawad Sises, e ngirohng se palian mwomwohdiso se Sises. E sohte mihmi mwo, kaidehk mwo me mahsanih. Ese Sises wehwehki mourki Sises. Ese Sises wadki Sises sansal ma. Sises sansal rehi. Sises kupwuromwi me I pahn wia. Dahme komw pwungki me I pahn pwungki. Dahme komw uhwong I pahn uhwong. Okay? Me kahrehda just kak souleng tar, tepwokada tiahk ape. Tiahk e doke sampah. E doke sampah. Lelehia? Limpoak me equal pohn aramas koaros. Ahpw mwekid en tiahk ape wiepe. E doke sampah. Eh? Dahme ahn Sisar, ahn Sisar. Tiahk en Pohnpei, ahn Sisar. Kaidehk ahn Koht. Kahrehda ma kitail pahn koasoiaier ma, sohte men reprepit pwe, sohte koasokoasoia pwe aramas en kin nsensuwed. Ahpw koasokoasoia pwe en kin sansal. En kin sansal mwahu. Me mie ways of God, a mie wehin sampah. Wehin sampah control oh rule by Satan. Okay? Kaidehk wehin Koht me rule. Tiahk en sampah. Ihs me kak kalowehdi sampah, e mahsanih ieiet me kin kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. So, men kakehlakiong kitail, Koht, Koht Nanleng. Koht, Koht Nanmwoale Sarawi. Kauno irong, ma kitail kamehlele Sises, e mihmi ni iahd, de mihmi ni mour. Okay? E mihmi ni kamehlele nan mwahliel, de mihmi ni wekilahn mour. Nda kadehde duwen Sises Krais, iretikitik 6. Krais, Sises Krais, iei me ketidohr. Oh kadehdehkier pihl ni duwen ah pepdais, kadehdehkier pihl ni duwen ah pepdais, oh pil nta ni duwen ah pwoula. E sohte kadehdehkihte pihlo, ahpw koaros pihlo nta. So, scripture wet, kitail kin kalap koasoia, ansou me kitail kin wia pepdais. E koasoia eri Ngehn Sarawi kin kasalehda me met me mehlel. Pwehki Ngehno iei me mehlel. Soun kadehde kan me silimen. Ngehno, pihlo, oh ntao. Me siluh pwukat kin wia kadehde tohto. Okay, me siluh pwukat kin wia kadehde tohto. Kitail kin kamehlele kadehde kan sang rehn aramas. A kadehdeo me Koht kin ketikihong kitail me laudsang. Oh iei kadehdeo me Koht ketin kadehdehki sapwellime Ieros. Eri mehmen me kamehlele sapwellimen Koht Iehros kin ahneki kadehde wet nan ah mohngiong. Okay, so I wadek wasa pwe I en back up ki ire tikitik 5, a mahsanih, ihs me kak kalowehdi sampah? A koasoia, ihte me kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. Okay. So dahme I koasokoasoia, ihte me kamehlele me Sises me sapwellimen Koht. Ihte me momour nan doadoahk me Sises wiahu. Dahme doadoahk me Sises wia? E pepdais, e pwoula. Okay. So wasahn wadawado, mie wadawad 6, e koasokoasoia Sises kadehde me ih sapwellimomwi, e sohte kadehdehkihte ni pihl, ahpw ntao pil iang. Ansou me Soun Pepdais wie padapadahk, irail akan me men wehkada diparail kan, re kadehde arail wehkada sang ni arail pepdais. A Sises e sipala. E pihl, oh e nta. Nta anahne keredi pwehn mahk. Okay? So, dahme I songosong koasoia, dah kitail sang mwo, ong nan mouren souleng. Pihlo iei kamwakel. Ntao iei komour. Pihlo iei kitail pahn sohte koluhla, kitail sohte ale kamwakel. Ntao sohte keredi, kitail sohte ale komour. So Sises, ah ministry o siksang ahn Soun Pepdais. Soun Pepdais ese, kaidehn ngehi me Mesaia. Mesaia duwehte Sounkomour. Ngehi wiahte pihl. Ahi pahn siksang, a pahn pihlo nta. Okay? Ih kadehdehn Koht en mwo. Komwi oh ngehi kitail kadehde. Oh, mie ahi kadehde, mie ahi testimony, I wekila. A ia kadehdehn Koht ong kitail? E kihdo pihl through Sises. E kihdo nta. Pihlo iei, kita ese, pepdais, kilelen kamwakel, wekila. A ntao, e kapwung kitail, e mahkohng dipatail kan, nta anahne keredi, pwehn sohte kamwakele, e mahkohng. Oi, a kesiluh o, Ngehn Sarawi. E empower us. E kakehlaka kitail. Ih kadehdehn Koht en mwo. Kahrehda I sohte kak nda I kamehlele Koht. I ese Sises. I ahpw sohpeiwei. Mihmi nan dihp. Sohte kak. Kaidehk ngehi souleng. Ngehi souleng me pahn lekdekla nan hell, ma I pahn sohte pwokada ministry en Sises Krais pohn lohpwuo. Nan ansou me re doko, ansou me werla, emen nim pihl, emen sounpei en Rom ko, doko nan likapw o. Dahme kere? Pihl oh nta. Okay, mwo e fulfill, e kilelo kasalehiong kitail dah kitail wadwadek wasa. Sohn koasoia, I pepdaisihki kumwail pihl kilelen amwail koluhlahn. Me kohkohdo mwurio, pahn kihong kumwail Ngehn Sarawi. Okay? Me kahrehda kitail pahn ale pihlo. Sises kihong kitail pihl, iei koluhla. Kitail rong, ma kitail pahn rong Sises, doadoahk en Sises, kitail pahn koluhla. Kitail sohte rongete, kitail momour en sampah. Kitail pahn rong, kitail koluhla. Okay? Kitail ese me ntao keredi, kamwakelei ni ansou me kitail koluhla. Kitail pahn ese me pihl, ntao, iei pihl me Sises kihong kitail. Iei atail koluhla. Okay? Nta me Sises kihong kitail, iei nta en kamwakelei kitail. Mwurin atail koluhlahr, kamwakeldahr, Ngehn Sarawi kakehlaka. Ih testimony. Ih testimony, ih kadehdehn Koht mwo. Mie ah testimony, mie ahn Kauno testimony rehta. Kita mie ata testimony. Testimony duwehte kadehde, kita kilang wekila kan, kita mweidohng Sises Krais ata mour. Kita iang kak kadehde, ia mahso, ia ngoahi. Mweidohng Sises ahi mour, ia wekila kan, I kak kadehde. Okay? A pil mie sapwellimen Koht kadehde pein ih rehtail. Ma kitail udoudkidahr pihl, kamwakelkidahr nta. Okay, mwo ka spiritual, I sohte koasoia physical, spiritual. Doadoahk en Sises Krais a me wia. Pwehki ata pwoson ih, kita kihong ih ata mour. Wekila. Mwakelekelda. Komourla. Pwungla. Oh kehlepen mouren souleng kohsang rehn Ngehn Sarawi, soahng siluh pwukat. Ih me Koht kadehdehki me kita sapwellime. Okay? Kahrehda kohsang sarawi ahpw, I ese Sises. A kita ahpw pein et, a kita ahpw sakau, a kita ahpw nenek, a kita pwongih dikedik en eni, kita sehse Sises. Okay? Sohte kadehde en Koht me mour rehtail. E mahsanih, sounkadehde kan me silimen, Ngehno, pihlo, ntao, me siluh pwukat kin wia kadehde tehieu. Kitail kin kamehlele kadehde kan me sang rehn aramas. A kadehde o me Koht kin ketikihong kitail, e laudsang. Oh iei kadehde o me Koht ketin kadehdehki sapwellime Iehros. Okay? Kauno Koht kadehde me mie doadoahk en sapwellime Iehros, ieias loalata. Kita kamwakelda, kita mahkalahr, oh kita empower, kita wie momourki manaman en Ngehn Sarawi. E weksang kohta sarawi. Pidolong sarawi, pidoi, mihmi nan dihp, pwurolong sarawi, pidoi, mihmi nan dihp, e weksang. De pil sohte douluhl kin sarawi pwe sohte kamehlele. Okay, e weksang, sohte kadehde en Koht, ieias loalata. E mahsanih, again, okay, 10. Eri, mehmen me kamehlele sapwellimen Koht Iehros kin ahneki kadehde wet nan ah mohngiong. A me sohte kin kamehlele Koht, e kin kalikamwe Koht, pwehki e sohte kamehlele kadehdepen sapwellime Iehros me Koht ketin kadehdehki. A iet kadehde o, Koht ketikihong kitailehr mour soutuk, mour soutuk wet kitail alehsangehr sapwellime Iehros. Mehmen me kin ahneki sapwellime Iehros, e pil ahneki mour wet. A mehmen me sohte kin ahneki sapwellimen Koht Iehros, e pil sohte ahneki mour. Okay? So, komwi oh ngehi, kita mwahngih ansou da kita mweidohng Sises Krais ata mour, kita mwahngih wekila kan me ketin wia, ier de wiewia. Kita eri koasoiaiong, iangehr souleng, mweidohng Sises ahi mour. Ata kadehde ma, kadehde en aramas. Ata kokohn, sang ni sawas en Ngehn Sarawi. Kauno Koht, e pil iang rong. Ma kita wie weweidki soahng siluh pwukat me kadehde ih rehtail. Okay? Pihlo. Iei pilen pepdais, pilen kamwakel. Ntao, ntahn Sises kelehpw me kita pahn mwahngih, me kita mourla loale. Kita sohte pahn wahwahla nan koasokoasoiong kitail souleng. Kita sohte pahn wahwahla ma ngehi sounkalohk men, so Koht pwungkin ie. Oh, I wahdo aramas tohto nan wehin Koht, so I wie mwamwahu. Kita sohte pahn wahwahla nan mwo. Pwe kaidehk ih mwo kan me komourkitailla. Tohtohn Kauno wie doadoahngkin kitail, kita sohte pahn register nan atail mwahliel me ih mwo kan me Koht pwungki oh Koht pahn kamour kitail loale. So, adak kitail wiwiahki mwo kan, a ki kupwuren Koht. Wahn atail peik kitail wiwia mwo kan. Ahpw ntahn Sises Krais kelehpw me kamourkitailla. Kahrehda ma kitail pahn kohwei kalohk, wehwehki rongamwahu, ahpw kitail sohte kihong aramas ren ese me ntahn Sises Krais kelehpw me kamourirailla. Kamehlele me kitail kaperen ong Koht. Okay? Pwehki kitail pahn men padahk me mehlel, padahk me mehlel, kitail pahn koasoia ansou koaros kamour patail mihmi nan pwoulahn Sises Krais. Kaidehk koasoatori. Pwoula, e kihsang dipomw kan, that's the good news. Me pahn nda, wow, e kihsang dipei ka. Wat I kak wiewia seli dihp pwehki sang e dipei ka. Kaidehn. E kihsang dipomw kan, so ke dehr mihmi loale. Kitail pahn kilang seli, kitail me kin padapadahk kan, kitail pahn kilang seli, ma kitail wehwe mohngiong en Sises Krais, kitail pahn toutou. Toutou pwe diren souleng lemleme me I sarawi, Koht poakohng ie. Iang kapakap ma I soh pahn kamourla, kaidehn, kitail pahn ese. Sang siluh pwukat, I kadehdehng Koht rehtail. Pihlo, lang koluhla mehlel e kohsang rehn Kaun Sises. Me kahrehda kitail anahneki sapwellime Ngehn Sarawi. Pwe ansou me kitail mehlel en wehkada ni kilin ewata, kitail kapakapkihong Koht en kakehlaka kitail, sewese kitail, Ngehn Sarawi mie manaman en sewese kitail. Okay? Ma kitail pahn nda, ah, I pahn lao mwahula, I ahpw kohdo, so kitail pahn pohnese Ngehn Sarawi. Nan wihk et I koasokoasoia kesempwal en kitail pohnese Ngehn Sarawi. Pohnese Ngehn Sarawi pwe kitail kak wialahr sakrament en pepdais, kitail wie luhluhwet. Saik, powerful testimony en Koht. Kitail experience. Ni atail pahn sohte wauneki. Pihlo, pihl en pepdais wet kohsang rehn Sises. Ntahn Sises Krais keredi pwehki ngehi. Okay, Ngehn Sarawi ale ahi mour. Ngehi mwohn wasa I koasokoasoia dahme overcome the world. Dahme powehdi sampah. Omw pwoson, dah ke pwosopwoson. Dahme Sises wiadahr. Nge? Sises wiadahr. Kamwahu patail kan. Kitail pahn uhdahte ale. By living in obedience to Him. Kitail pahn uhdahte ale. Dahme wiahiong kitail. Ni atail pahn pilada peikiong. Peikiong, peikiong, peikiong. Peikiong kupwuren Koht. Hallelujah. Praise God. Last inoro me I wadawad wia kadehdehn mehmen me ahneki sapwellimen Koht Iehros, e ahneki mour soutuk. Soh, sapwellimen Koht Iehros, I sohte pahn medewe me Kauno pwoukin ie laieng oh mihmi nanleng. I pahn ese me kamwakelo. Oh I pahn ese me udoudao, pahn ese me komourlao, pahn ese me doadoahko. E connect-ong kitail ong Koht rahn koaros. Relationship, ih me kitail mourla, ih me kitail pwungla, ih me kitail wie kekehl powe, doadoahk en Ngehn Sarawi. Pihl en pepdais me Sises kihong kitail, e spirit, e ngehn. Kitail anahne kohwei raparapahki nan Jordan. Okay? E ong pepdais me kitail wia seli ka pepdais en Sohn. Ahpw dahme I ndinda? Sises e kihong kitail power en pepdais. Kitail kohwei, ma kitail kohwei kadkadauhdi dipel were takan, a Sises e kihdo kehlapen atail koluhlao, en koluhla mehlel. Ntao, ni pwoson, widen kita, soh kita mwakelekel. Pil ni pwoson, kita audaudkier Ngehn Sarawi. Ih kadehde en Koht en mwo. I men ndahki pihl, nta, ngehno. Arail kadehde ehute. Me da, doadoahk en Sises. A complete, a finish for you and for me. Amen. So be joyful. Kihong Koht peren. Kapinga ih nan omw kapakap. Nan omw just in loving, loving Him. Express. Ndaiong omw poakepoake. Okay, ndaiong omw poakepoake. Ndaiong omw kalahnganki. Sohte mehkot kita kak compare ong dahme Sises wiahiong kitail, oh pil wiewia, oh pil pahn wia. E koasoia dahme kak powehdi sampah wet, atail pwoson. Dah kita pwoson nan kadehde en Koht me wiahiong kitailehr. Sises doadoahngki, e kihong kitail pihl. Pihl represent ih me souneng angin ata koluhla mehlel. Okay? Ma kita pahn kohwei lusuwei nan pihl en koduduhdi oh pwarada, ahpw sohte surrender, sohte uhdahn kihong nan limau ata mour, sohte uhdahn focus me ih me kehlail pahta, sohte uhdahn popohnese me ih audaudkihda Ngehn Sarawi. Teten kita wia sakrament en koluhla, kita pahn sohte kilang lipwa. Pwehki sohte pwoson. Ma kitail pwoson, kitail pahn kilang. Okay? Ma kitail pwoson, kitail pahn kilang doadoahk en lohpwuo me mour, me mour rehi rahnwet. Hallelujah. Praise God. Kalahngan, eh? Kalahngan en Koht pohn atail mour. Kauno ketin kapaiada emenemen kitail. I pahn uhdier. Limpoak ong Koht. Pwe Kauno poakohng kitail. Limpoak ong Koht, I men ndahki pwuhk sarawi wadawad. Soh, me kin iouduwe. Eh? Pahn wadawad, lain koaros koasoakoasoi. Koasoakoasoi. Kauno pwil mehkot pohn omw mohngiong. Sehse rong mehn mpomw kan. Time wie mwotomwotalahr. Time en usa mahsen en Koht wie mwotomwotalahr. Aramas wie mehmehla. Anahne rong, rong sang aramas tohto me mie arail kadehde. Nan Madiu 24:14, Sises mahsanih, mahseno pahn lel wasa koaros. Ih me ke pahn asohki, ih me kita pahn asohki me Sises ketiket, er kohdo, keren sang rahn teio. Kitail wie rongorong mahseno rahn pwukat, soh, me doadoahk wasa koaros sang rahn teio. Okay, mahsen en komour. 14 koasoia, e pahn lel wasa koaros pwehn mie ahn aramas kadehde mwohn e pahn ketido. Estronda. E pahn lel wasa koaros pwe aramas en iang rong, de aramas en iang kohla sarawi. Ntinda e pahn lel wasa koaros pwehn mie kadehde. Ia kadehde? Dahme wadekehro, dahme Sises kihong kitail? Sohn kihong kitail pihl en koluhla, padapadahk pwe kitail en koluhla. Sises kihong kitail pihl pwe kitail en koluhla. Oh pil kihong kitail nta pwe ih me kamour kitailla. Oh pil kihong kitail Ngehn Sarawi. So, ih kadehde en Koht en mwo ong kitail aramas. Wasa wanda, mahseno, rongamwahu pahn lel wasa koaros pwehn mie kadehde. Hallelujah. Ma rongen Siseso lel seli wasa ako, wasa koaros, ahpw sohte kadehde. Ahpw kikita, rongamwahu kita pwe ulawa pwe kita sohte sapengki atail mour. Ma kita sapengki atail mour, kadehde siluh pahn doadoahk rehn kitail koaros me sapengki mahsen en Koht atail mour. Kitail akan me pil kin usa mahsen en Koht men kakehlakai kitail. Mahsen koaros pahn poahsoanda pohn doadoahk en Sises Krais. Mahsen en soai nan Pwuhk Sarawi, mahsen ngilamwahu kan koaros me pid limpoak en Koht. Ahpw kita sohte kihong aramas me re anahne koluhla, oh ale mahkeparail, oh ale kehlaparail, a kadehde en Koht sohte wie doadoahk nan mour en souleng ka. Okay? Kita anahne kadehde en Koht ieias nan atail mour. Amen. Pahn last kihla. Madiu 24:14. E mahsanih rongamwahu en wehin Koht. E sohte koasokoasoia mwomwohdiso. E koasokoasoia wehin Koht, rongamwahu en wehin Koht. Sises ketido koasokoasoia wehin Koht. Wehin Koht duwehte lifestyle. Ke mihmi nan wehin rotorot nan sampah, ia mwomwen omw pahn sokolong nan wehin Koht? E mahsanier nan Sounsilu, koluhla, ipwsapahl, kita en sokolong nan wehin Koht. Okay? Wasa 14, e mahsanih, Madiu 24:14, rongamwahu en wehin Koht pahn lohkseli wasa koaros nin sampah. Pwe kadehde en mie ong aramas koaros, a mwuri imwin sampah ahpw pahn leledo. Okay? So ma kita wie mwomwohd seli, a wiawi seli imwin sampah en leledo, sohte pahn. Tohtohn taklahng kahpwal wiawi a pahn leledo, sohte pahn. Koht ih me Koht, oh e pahn wia dahme e mahsanih. A dahkte pahn asohki me imwin sampah wiawier? Oh kita mihmi nan imwin sampah pwehki padahk. Padahk kan diralahr. Ohl, lih, pwutak, serepein, wasa koaros. Me kahrehda sohte ohlon, a kita sohte iang komourla nan diet. Pahr 10, 20 samwalahr ko, aramas malaulau rong, rongamwahu en Sises Krais. Me e mahkohng dipatail kan, e kamwahwih kitailla, oh e kakehlakahkin kitail Ngehn Sarawi. Okay. Hallelujah. Praise the Lord, eh? Kalahngan en Koht pohn amwail mour. Ni mwaren Kaun Sises. Kehlail, kehlail, pereperen, komwi oh ngehi mier nan wehin Koht. Kita ese dahme Koht, dahme kupwuren Koht. Sang ni atail wadawadek mahsen en Koht. Wadawadek, wadawadek, wadawadek. Ni atail kin wadawadek, sohte me kak pitihkitahdi. Mehlelo iei Pwuhk Sarawi, mehlelo iei Ngehn Sarawi. Amen. Koht ih me mwahu, kalahngan, kaselehlie.